መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለትና። ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አክባር አዜ እግል ልትቀደም ቱ። ከሰልፍ ክሉ አርእስ አክባር። ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ እት እጅትማዕ ምጅልስ ሜርሐት ድወል እትሓድ አፍሪቅያ ከሊመት አስምዐ። ምጅልስ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ርቱብ እጅትምዑ ዲብ መዲነት ዐሰብ ሰርገለ። እት ምዴርየት አቁርደት ገብእ ለህለ ወራታት ዐማር እግል ልትደቀብ ጅህድ ሕበር ገብእ ክም ህለ ተሐበረ። ርኢስ አሜሪከ ጆ ባይደን ዐዱ 500 ሚልዮን ዶላር ሰዳየት እግል ዩክሬን እግል ቲዴ ክምሰል ተ ተአመረ። ሕኩመት ቡርኪና ፋሶ ፊራሮ ዐስከርየት ፈረንሳ እግል ተአክትም ዲብ አፍገረቱ ሸሬሕ አትአመረት። እብ ሰበብ ሐርብ ዩክሬን እቅትሳድ ጀርመን ከሳር እግል ትሳድፉ ክምሰል ቀድር ተሐበረ ከላ። ምን አርእስ አክባር ተፋሲል አክባር። ወዚር ኻርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ዲብ ዮም 19 ፌብርዋሪ ዲብ አዲስ አበባ እተ ገብአ ሰለሳ ወሱሳይ እጅትማዕ ምጅልስ ሜርሐት ድወል ናይ ሕኩማት ወእትሓድ አፍሪቅያ ከሊማት አስምዐ። ሰነት 2023 60 ሰነት ዝክረት መትአሳስ ተንዚም ውሕደት አፍሪቅያ ወዐስራይ ሰበት መትበጋስ አጀንደት 2063 ናይ እትሓድ አፍሪቅያ ክምሰልታ ለሸርሐ ወዚር ዑስማን፣ ለሄራርናሀ ገበይ እንደ ገየመምና ወለኢተአተግነ ዐበወት ወመሻክል ለቡ ፈሸልና እብ ዋድሕ እግል ንርኤ በክት ሰኒ ክምሰልቱ ሸርሐ። ዮም አፍሪቅያ ፈድላ ገብእ ለለአትዓጅብ ግድላ ወለትደፈዐት እስትሽሃድ ለትረከበት ዐውቴ ምን እስትዕማር ፈግረት። ምናተ ውሕደት ለባ ዳቅበት ወቅድምት አፍሪቅያ ናይ ብንየት ሕልም፣ ናይ ጅዋ ተሐድያት ወናይ ካርጅ አትባያእ እደይ ንሂብ ምንማ ብእቱ፣ ዲብ አካኑ ህላ ለቤለ ወዚር ዑስማን፣ ዲብ ሽዑብ አፍሪቅያ እብ ዓመት ሸባብ ህዬ ፍንቲት ጥውርት ለህሌት ለሔሰት ፈዛዐት፣ አማነት ወስሙድ ወበታከት ሰእየት ለለህይብ ክምሰልቱ አብርሀ። ለአማን እላማ ምን ገብእ፣ አፍሪቅያ አስክ እላ ዲባ እግል ትብጽሓ ለወጅባ ደረጀት ክምሰል ኢባጽሐት፣ ሽዑብ ወሸባብመ ዲባ እግል ልግበኦ ለቡም ለልትሐዜ ክም ይህለው ለሸርሐ ወዚር ዑስማን፣ ምን ካርጅ ለልትሳወር ደግሸፍ እቡ ትትደመር ክም ህሌት፣ ክርን ስላሕ እግል ትብዴ ክም መበገስ ለነስአናሀ ሰነት እምበል ተቅይር ክምሰል ሐልፈት ወድሐ። ወዚር ዑስማን እትላ አሻይር ሰኒ ምንመ ህላ፣ ዐማር አፍሪቅያ አስክ እላ ሳብተት ክም ኢኮን፣ እብ አርዛቅ ጣቢዐት ራክባመ ምንመ ሕነ፣ አስክ እላ ደማነት ነብረ እግል ነአክድ ክምሰል ኢትቀደረ፣ ደረጀት ስናዐት ቃረትናመ ድህርት ክምሰልተ፣ ብንየት ተሕትየት አሳስየት ታመት ክምሰል ኢኮን፣ ንዛም ተዕሊምና ዲብ አፍረዮት አምር ወምህነት ብቁዕ ለጾረ ሸባብ ክምሰል ኢተዐወተ፣ ድብር ዲብ ሸዐብና መሐልከ ጋብእ ክም ህላ፣ አጀኒትና እብ ቀሊል እግል ልሳሬ እባ ቀድር ሕማማት ሞይቶ ክም ህለው፣ አርዛቅና አስክ እላ ልዘመት፣ ዕምለትናመ እምበል ገበይ ቃኑን ትወስክ ክም ህሌት፣ እብ ተፋሲል ሐቆለ ሸርሐ፣ ለሓለት ናይ ሕበር ወአሳሲ ምስዳራት እግል ልትነሳእ ለልትላከ ክምሰልቱ አፍሀመ። ለአማን እላመ ምን ገብእ፣ አፍሪቅያ አስክ እላ እግል ትብጽሓ ለወጅባ ደረጀት ክምሰል ኢባጽሐት፣ ሽዑብ ወሸባባመ ዲባ እግል ልግብኦ ለለሐዙ ደረጀት ክምሰል ይህለው ለሐበረ ወዚር ዑስማን፣ ምን በራ ለልሳወር ደግሽ ወሕሮባት እቡ ትትረበሽ ወትትደመር ክም ህሌት፣ ክርን ስላሕ እግል ትብዴ ክም መበገሲ ለጸበጥናሀ ሰነት እምበል ተቅይር ክምሰል ሐልፈት ወድሐ። እለ ህዬ ናይ ስያሰት፣ እቅትሳድ፣ እጅትማዕየት፣ ዓዳት ወአምን ናይለ መጽእ ወክድ ዕላቀት አግቡይ ወዐገለ ሐዲስ ክም ጠልብ አንበተ። እት ደንጎበ ወዚር ዑስማን፣ ለህሌነ እተ ሓለት እብላ ገብአ ልግበእ ምቅያስ ከብቴ ክም አለበ እንዴ አመነ፣ እግል አስነዮታ ወሐቀቆታ ምራድ ሽዑብና ለሰዴ ምስዳራት ሻፍግ ወዋጅብ እግል ንንሳእ ክምሰል ለትሐዜ፣ ፋሽል ወመጋድዐት ናይ መንጠቀት ተናዚም እንዴ አርተዕነ፣ ዲብ መዓወነት እቅትሳድ መንጠቀት ሰላም ወአምን ለለአዳምዕ ዶር ክም ለህሌ እግልና እግል ልግበእ፣ ወእብ ሰበብ ጨቅጥ ካርጅ ወተእሲሩ ለተዐወተ እትሓድ አፍሪቅያ፣ ወራት አትሐሶሳይ አደቀቦት ወለአድመዖትለ መነዘመት እትሊ እብ ሸፋግ ልትባደል ለህለ እድንያይ ቴለል ናይ አውለውያት አውለውየት እግል ልትሀየቡ ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። ምጅልስ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ካድም ትርድት እግል መዳፈዐት ዐማር እባ ትብል ስቅራት ዲብ ዮም 17 ፌብርዋሪ ዐስር ታስዓይ ርቱብ እጅትምዑ ዲብ መዲነት ዐሰብ ሰርገለ። ርኢስ ምጅልስ አሰይድ ዐሊ ኑር እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ምስል ተሐድያት ወመጋድዐት መዓወነት ክሎም ጀሃት ለሰርገለ ሽቅል እንደ ሐመደ፣ እትላ ሰነት እባ ትወቀለት እግል ለአተላሌ አንፋር ምጅልስ ዶሮም ሜርሓይ እግል ልቀድሞ አትፋቀደ። እታ እጅትማዕ፣ ዲብ መጃላት ተዕሊም፣ ዓፍየት፣ ክዳማት ማይ፣ ሐርስ፣ ዐማር ወመንገፎ እጅትማዕየት ናይለ ትሰርገለ ወራታት ተቅሪር ቀደመ። ክዳማት ዓፍየት እግል ልትጠወር እባ ገብአ ጅህድ፣ እስብዳልየት ዐሰብ ኣላት ፊዝዮትራፒ ጥውር ራጂ ላቦራቶሪ ጋብእ እተ ህለ። ዲብ ክለን ዕያዳት ፈሐስ ለኢለዐዴ ሕማማት ክምሰል አንበተ፣ ፍድኢት ወመዕያ ለአሰሰ ነዳፈት ድዋር ህዬ ክምሰል ዐቤት ሸርሐ። እግል አድመኖት መንገፎ እጅትማዕየት እባ ሰርገለ ሽቅል፣ ዓይላት ግድዓት ወዓይላት ሹሀዳ እብ ማል ወመዋድ ሰዳየት ክምሰል ረክብ፣ መሻረከት ሸዐብ ዲብ በራምጃት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወሽቅየት ወአስነዮት ዐግም ለልትሐመድ ክምሰል ዐለ በርሀ። እብ አሳስ ለተቅሪር ዲብ 22 ደገጊት ስዱፍ ለዐለ ከሪብ መሻርዕ ማይ እንደ ሰና ክድመት ክምሰል አንበተ፣ እዳረት ማይ ለታብዓ ልጃን ዲብ ክል ደገጊት ክምሰል ተአሰሰ፣ ደራይብ ንዋይ ላኪን ክመ ልትሐዜ እግል ልትጀማዕ ክምሰል ኢቀድረ ተአመረ። አንፋር ምጅልስ ዲባ ትቀደመ ተቅሪር ሐቆለ ወደው ህድግ፣ ደራይብ ንዋይ እብ ዋጅብ እግል ልትጀማዕ፣ መሻርዕ ማይ መራዐየት እግል ትግበእ እሉ፣ መሻረከት አንሳት ዲብ ተዕሊም እግል ተዕቤ፣ ዲባ ትነዘመ ዋዕላ ለሐልፋ ቀራራት ዲብ ፍዕል እግል ልውዐል ለልብል ወብዕድ ፊናታት ሓለፈው። ሓክም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ስዒድ መንታይ እተ ቀደመያ ከሊመት ካቲመ፣ ሸዐብ ኦሮት ከእብ መትነዛሙ ዲብ በራምጃት መዳፍዐት ወዐማር ለቀደመዩ ዶር ወለአርአየ መሻረከት ፋዝዐት እንደ ሐመደ፣ እትላ ሰነት እላ እግል ልሰርገል ኢቱን ለህለ በራምጃት እብ ተፋሲል ቀደመ። እት ምዴርየት አቁርደት ዲብ ሐድ 1400 ሄክታር ገብእ ለህለ ወራታት ዐማር ረይ እግል ልትደቀብ ወልትጠወር ጅህድ ሕበር ገብእ ክምሰል ሀለ መክተብ ሐርስ ዲባ ምዴርየት ሐበረት። እንታጅለ እብ ደረጀት አቅሊም ወወጠን ዶር ዐቢ ለቡ ዲብ አግዳም ሕሊል ባርከ ለልሰርገል ዐማር ጀራዲን እብ እግል ልትደቀብ ዲብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወመትናፋዕ ሽፍር ጠቢዐት አስበቆት መፍሁም ዕልሚ ወአግቡዩ ወአትናያት መሓብር ሰብ ጀራዲን ለከምክም ሽቅል ሰኒ ልሰርገል ክምሰል ሀላ፣ መስኡል ለመክተብ አሰይድ ቴድሮስ ዘገርጊሽ ሸርሐ። ለዐማርለ ሐርስ ምን ፈዋክህ በናና ወበሰል ወጠማጥም ህዬ፣ ምን ሐምል እቱ ለረከዘ ዲብ ገብእ፣ አራንሺ፣ ሎቢን ወማንጉስ፣ ምን ፈዋክህ ባምየት፣ ጅርጅር፣ አስወድ ወድባ ህዬ፣ ምን ሐምል እብ ብዝሔ ክምሰል ፈረ ለሐበረ አሰይድ ቴድሮስ፣ ዲበ አትመሞት ጠለብ ዐዳጋ ወአብካት ሽቅል ዶር ዐቢ ክምሰል ቡ ወደሐ። እግል ራቀቦት ዲብ ማይ ወትርበት ለህለ ጨው እብ ሰብ መቅደረት ለገብአት ድራሰት ለተትናይት ፍገሪት ክምሰል ትረከበት ምነ እንደ ሐበረ ህዬ፣ እግል ዝያድ ወራት ሐረስቶት ጀራዲን ዲብ ወክድ እምሱይ እግል ለእስቱ መክረ። ጽበጥ ወእንታጅ ትርበት እግል ልትሐፈዝ ወእግል ልትደቀብ፣ ሐረስቶት መትነፋዕ ሽፍር ስናዐት ምኑ እንደ አዝመው፣ ዲብ ኮምፖስት ወብዕድ ሽፍር ጠቢዐት እግል ልትዓደው ለልትሐመድ ሽቅል ልሰርገል ክምሰል ሀለ አብርሀ። ሐረስቶት ዲብ ፍንጊሆም ለህላ ተጃርብ ሽቅል እግል ልትባደሎ ወፈርያቶም እብ ቀሊል ዲብ መንፈዐት ለቀድሙ እቱ መራክዝ ዐዳጋ እግል ልፍያሕ ዶር መሕበር ሰብ ጀራዲን እግል ልዕቤ እንደ አትፋቀደ፣ እብ ጀህት ውዛረት ሐርስ ለተትሐዜ ሰዳየት ክምሰል ገብእ አከደ። እት ደንጎበ አሰይድ ቴድሮስ ሐረስቶት ለልትነፍዖ እቡ አግቡይ ጣቀት በንበን ወእብ መቶራት ሰበት ቱ፣ እሊ አረይ ከሳር ሰበት ወድዮም፣ ዲብ ዐውል እተይ ተእሲር ወኢመሳዋት ሰበብ ሰበት ሀላ፣ መትናፋዕ ጣቀት ምስል ከህረበት አቁርደት ለልትጻበጥ እቡ አግቡይ እግል ልትባሰር ትላከ። ውዛረት ሐርስ ዲብ ዮም 16 ፌብርዋሪ እግል ተዕዲል ዐገል ዘሪእ ለከስስ ወጠንያይ መሕበር ጎማት ዲብ አስመረ ወዴት። እግል ለገንሕ ተቅሪር ምን ዐሻ ዑስማን። አግደ ሀደፍ ናይ እሊ እብ ቅስም ከደማት ቀዋኒን ወመራቀበት ወናይ ሽቁል ሰብ ሽርከቱ ለአትነዘመ መሕበር ጎማት፣ እብ ደረጀት ወጠን ዘሪእ ካፊ፣ ብቆዕ ወደማነት ለቡ እብ ገበይ ቀላል እግል ልትረከብ ለለአቀድር ዐገል በደሎት ቱ። ሙዲር ዓም ቅስም ከደማት ቀዋኒን ወመራቀበት አሰይድ ተክለአብ ምስግና ዲብ አስመዐ ከሊማት፣ አስክ እላ ንትናፋዕ እቡ ለጸንሐነ ዐገል ዘሪእ ቀደም 20 ሰነት ዲብ ሰነት 2002 ለተኤተነ ሰበት ቱ፣ ምስል ወቅት ዲብ አርድ ለመጽእ ተቅይራት ወአግቡይ ዲብ አስነዮቱ ምነ ቀሰበ ጋራት ክምሰል ቱ ሸርሐ። ጽበጥ ናይለ ተዕዲል ለገብእ ዲብ ዐገል እብ ወካይል ከደማት ቃኑን ወመራቀበት ወመአሰሰት ብሑስ ሐርስ ቅስም ኤክስቴንሽን ሐርስ ክምሰል ቀደመ ሙሽተርከት ህዬ እብ ረአይ ወፊና ረዘቀው። ሙሽተርከት ወአመ መቅርሐት ናይለ መሕበር ጎማት ሀለዮት ዐገል ዋዴሕ፣ ዘሪእ፣ አህምየት ወስትራተጅየት ክምሰል ቡ እንዴ ሐበረው፣ ጽበጠ ምስል ወቅት ለገይስ እግል ልግባእ ወዲብ መታብዐት ህዬ ጅህድ እግል ልግባእ ወእግል ልትከደም ክምሰል ወጅብ አትፋቀደው። ወዚር ሐርስ አሰይድ አረፋይነ በርሄ ህዬ፣ ብቆዕ ወደማን ለቡ ዘሪእ አሳስ አከዶት ቅዘ ለበ ሙነት ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ ለጸንሐ ዐገል ዘሪእ ክምሰል መበገስ እንዴ ገብአ ክም ሸቀ እንዴ አትፋቀደ፣ እግል ልትሐደስ ወቅት ለጠልቡ ክም ቱ ሸርሐ። ወዚር አረፋይነ እብ ተውሳክ፣ እብ ቴክኖሎጂ ለአተላ፣ ምስል ሓለትነ ለገይስ ብቆዕ ወካፊ ዘሪእ ጠወሮት፣ ናይ እስትራተጅየት ወደሐን አህምየት ክምሰል ቡ እንዴ ሐበረ፣ ለከስሰን ጀሃት ወሰብ መቅደረት እግል ልክደሞ ቱ ትፋነ። ውዛረት ዓፍየት ዲብ መታብዐት ክስሐ ድዋር ወሕማማት መዐደይ ሕዱድ ለለትናይት ሽቅል ክምሰል ሰርገለት ተሐበረ። ሙዲርለ ፈረዕ ዓፍየት ድዋር አሰይድ ተክሌ ተወልዴ እግል ኤሬና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ አሳሲ ነዳፈት ድዋር ወቤት፣ መታብዐት እብ ማይ ለመጽእ ሕማማት፣ መትሰማም ነብረ ወጀው፣ አግቡይ ሸነኮቱ፣ እዳረት ግድፍ ናሽፍ ወጥሉል፣ ወዲብ መታብዐት ሕማማት ገሽለት ወብዕድ ክምሰል ከድመው ሸርሐ። እብ አሳስ እሊ፣ መዕያ ለትመርሑ በራምጃት ነዳፈት ሕበር ዲብ ክለ ወጠን እግል ልሰርገል አትፋዝዖት ክምሰል ገብእ፣ ዲብ ክለ ምነ ህለያ 2832 ደገጊት ለ2571 በህለት 91 ምእታይት እብ ተማማ ክምሰል ሰርገለያ ተአመረ። እት ሰነት 2022 ሸዐብ እግል ማይ ሲቶ ዲበ ልትነፈዕ እቡ፣ 720 ከዘን እበ ገብአ ናይ ማይ ለመጽእ በህለት እብ ማይ ለመጽእ ሕማማት ወብዕድ ፈሐስ፣ ለ554 እበ ገብአ እግለን አግቡይ ጽብጠት ሰኒ ወእዳረት ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል ህለያ ክምሰል ተአከደ አፍሀመ። አሰይድ ተክሌ እንደ እትላ፣ ናይ ሐምስ ሰነት ስታት ስትራተጂ ደሐን ዓፍየት እንደ ዳለ፣ ዲብ ክሉ አቃሊም ክምሰል ነሸረ፣ እብ መዓወነት ጀሃት ሕኩመት ክል ሰነት ታየኖት ክምሰል ገብእ፣ ናይ ሰነት 2022 ታየኖት ምነ ቀደሙ ለዐለት ሰነት እብ 18 ምእታይት ክምሰል ዐቤ፣ ወዝያድ 5000 ሙሳፍሪን ፍድይት ሰፈር ክምሰል ተህየበው አብርሀ። እት ደንጎባ ዓፍየት ሙጅተማዕ እግል ትትአከድ ዓፍየት ድዋር አድመኖት ክምሰል ለትሐዜ እንደ አትፋቀደ፣ ሸዐብ እትሊ ጋር እሊ ለነስኡ መባደራት እግል ሊዚድ ትላከ። እት አስመረ ለህሌት ጃልየት ዒታሮ፣ ዲብ አወላይ ሰምስተር ሰነት ድራሰት ሰነት 2022 ወሰነት 2023 ዝያድ 90 ምእታይት ንቃጥ እግል ለአምጽአው፣ 124 ደረሰ ፈዳይባም ጀዋእዝ ህበት። ለዲብ ዮም 19 ፌብርዋሪ ዲባ ገብአት ዐደት፣ ለጀዋእዝ ለነስአው ደረሰ ምን አወላይ እስክ 11 ፈስል ለደርሰው ቶም። ርኢስለ ጃልየት ሜጀር አብርሃም ብርሃኔ እሊ ናይ ሂበት ጀዋእዝ እግል ደረሰ ፈዳይባም ዲብ ሰነት 2012 እብ አርበዕ ደረሰ ክምሰል አንበተው እንደ ሐበረ፣ እስክ እላ ዝያድ 600 ደራሳይ ጀዋእዝ ክምሰል ነስአው ሐበረ። እግል ደረሰ 11 ፈስል ዲብ ማትሪክ ለሰድዮም ወሱክ ድራሰት ክምሰል ልትሀየቦም፣ ዲብ ኩልያት ሐቆ ሐልፈው ህዬ መታብዐት ክምሰል ገብእ እሎም ሸርሐ። እተ መናሰበት ምን ወርሕ ጁን ሰነት 2022 እባ ጃልየት እንደ ትነዘመ እብ ደረጀት ዕምር ገብእ እተ ዐለ ጅግረ ርያደት ለተዓወተው ርያዲን ወፍረቅ ጀዋእዝ ተህየበው። መሕበር ቴበት ሐ ሕልብ ምዴርየት ሰገነይቲ፣ እብ ሰበብ ሕዳን ዐለፍ እደ ለገብእ እቱ ወራታቱ፣ እግል ለአስኔ ዐለፍ አክደር ለልትዐመር እት አካን እግል ትትሳማሕ እግሉ ጠልባ። እት መዲነት ሰገነይቲ እተ ገብአ እጅትማዕ፣ መሕገዝ ዐለፍ ንዋይ ምን አግደ ተሐድያት ክምሰልቱ ለሐበረ ካትብ መሕበር አሰይድ አቤል ገብረእዝግአብሄር፣ እብ ሰበቡ እተይ ሐሊብ ክመ ልትሐዜ ክምሰል ኢኮን፣ 70 ለዐለ ብዝሔ አንፋርመ ህይ እብ ሰር ክምሰል ነቅሰ ሸርሐ። መስኡል ፈርዕ ርዝቅ ንዋይ አቅሊም ምግብ ዶክተር ዑቅባዝጊ ክፍለዬ፣ ቴበት ሐ ሕልብ መጋድዕቶም ሐል እግል ልርከብ መሕበሮም እንደ አደቀበው ሕበር እግል ልክደሞ ትፋነ። ሙዲር ምዴርየት ሰገነይቲ አሰይድ ዐብዱልቃድር ሐጂ ዐሊ እብ ጀህቱ፣ ወራታት ተዋብ ሐ ሕልብ ኦሮት ምነ እግል ለአተላሌ ለቡ በራምጃት ሐርስ ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ እዳረት ምዴርየት እግል አትሐሶሳይ ለመጃል ሰዳየት ክምሰል ወዴ አከደ። እትሊ ወክድ እሊ፣ 39 ነፈር ለቡ መሕበር ቴበት ሐ ሕልብ ምዴርየት ሰገነይቲ፣ 122 ሐመርያ ወጎባይ ለጅንሱ ሐ ቡ። ሐይሳም ሙተቅብለትነ፣ አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ ቱ። ባይደን ዐዱ 500 ሚልዮን ዶላር ለትትዋገም ሰዳየት ዐስከርየት እግል ዩክሬን እግል ቲደ ክምሰልቱ አትአመረ። ርኢስ ባይደን እለ ሐበረ ዮም 20 ፌብርዋሪ ዲብ መዲነት ኪየቭ ምስል ናይ ዩክሬን ታንጃሁ ቮሎድሚር ዜለንስኪ ተወድዩ ህድግቱ። እለ ሰዳየት ዐስከርየት ሐዳስ ተፋሲለ ዲብ ዮም 21 ፌብርዋሪ ረስሚ እግል ትትሐበር ክምሰልቱ ለሸርሐ ርኢስ ባይደን፣ ሙፈጀራት ወድድ ህጁም ጥያራት ሚሳኤል ሄርማዝዝ ክምሰል ከምክም አተንበሀ። ሐርብ ዩክሬን ዲብ ወርሕ ፌብርዋሪ ሰነት 2022 ምን ቀንጽ፣ ርኢስ ባይደን ዲብ ዩክሬን ዝያረት ወዴ ለህለ እግል ሰልፍ ኢነት ቱ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ርኢስ ፈረንሳ ኢማኑኤል ማክሮን፣ ሐርብ ዩክሬን እብ ሰላም ወዲፕሎማስየት ሐል እግል ልርከብ ለቀደመዩ ረአይ በዳ ወቅት ቱ ዲብ ልብል ርኢስ ዩክሬን ቮሎድሚር ዜለንስኪ ናክረዩ። እሊ ሸርሕ እሊ፣ ለሕኩመት ሩስያ ተህይቡ ለጸንሐት መብደእ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ወእበን ለትትሰወግ ሕኩመት ዩክሬን ለለርእ ክምሰልቱ መሐልሊን ሓለት ለሓድረት ሸርሖ። ሐርብ ዩክሬን እብ ሰላም ወዲፕሎማስየት እግል ልስከብ ለህለ በክት፣ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ እብ ዓመት ወአመሪካ እብ ፍንቲት ለሐባልካሁ ክምሰል ህለያ ሩስያ ተሐምቅ ክምሰል ጸንሐት ልትአመር። ሕኩመት ቡርኪና ፋሶ፣ ፊራሮ ዐስከርየት ፈረንሳ ወዲብ ዐዳ እግል ተአክትም ዲብ ዮም 20 ፌብርዋሪ ዲብ አፍገረቱ ሸርሕ ረስሚ አትአመረት። ሕኩመት ቡርኪና ፋሶ፣ ዲብ ሐልፈ ወርሕ ጀንዋሪ ዲብ ዐድ ለዐለ ዴሽ ፈረንሳ ዲብ ቀበት አርበዕ ሳምን እግል ልፍገር አማውር ክምሰል ሓለፈት ልትአመር። ምናተ፣ ፈጊር ዴሽ ፈረንሳ ዕላቀት ዲፕሎማስየት ክለ ለደውለት እቱ ተእሲር ክምሰል ኢወዴ በዐል ንሳል ሕኩመት ቡርኪና ፋሶ ሐበረ ከላ። ቡርኪና ፋሶ፣ አሰር ማሊ፣ ዴሽ ፈረንሳ ምን ዐዳ እግል ልፍገር አማውር ለሓለፈት ከልአይት ደውለት ክምሰልተ ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ ሐረካት እርሃብ እግል ልጋብሃ ቅዋት ልብን እግል ለአስሳ ክምሰል አተፈቀያመ ልትሀደግ። መትአታታይ ካርጅ አግደ ሰበብ ናይላ ዲብ ድወል አፍሪቅያ እብ ዓመት ዲብ ማሊ ወቡርኪና ፋሶ ህዬ እስሕቡብ ለህለ ሐረካት እርሃቢን ክምሰልቱ ልትሐበር። ናይ አክር ከበር ጀርመን። እብ ሰበብ ሐርብ ዩክሬን እትለ ሰነት እለ ዲብ እቅትሳድ ጀርመን ናይ ሐድ 160 ሚልዮን ዩሮ ከሳር እግል ትሳድፍ ክምሰል ቀድር ቤት ጎማት ስናዐት ወትጃረት ጀርመን ሐበረት። እብለ ህዬ ዓም እተይ ጀርመን እብ መጆብ ብዝሐ ሸዐብ እብ ብዝሐ በህለት እብ ዝያድ 2000 ዩሮ እግል ልንቀስ ክምሰል ቀድር ለቤት ጎማት ሐበረት ከህሌት። ሰበብ ናይ እሊ ከሳር መጃል ስናዐት ጀርመን እግል ጣቀት ለአፍገረዩ ማል እብ ዕጹፋት ሰበት ዜደ ክምሰልቱ ልትሀደግ። እብ አሳስ ተቅሪር ረስምየት ምስል ናይ ሰነት 2021 ዲብ ልትረኤ፣ ስናዐት ጀርመን እትላ ሰነት እላ ለተትሐዝያ ጣቀት እግል ትርከብ ዝያድ 40 ምእታይት ዐውል እግል ትድፋዕ እግል ትትቀሰብ ቱ። ጀርመን ክም መርከዝ ዐደይ ከጥ ተስዲር ጋዝ ጠቢዐት ሩስያ ዲብ ድወል አውሮጳ ለለአትሐዝዩ ጠለባት እባ ረክሰ ዐውል እግል ትርከብ ክምሰል ጸንሐት ትትሐበር። እትለ ወክድ ላኪን፣ ዐውል ጋዝ ጠቢዐት ዲብ ጀርመን ምስል አምሪካ ዲብ ልትመጣወር ዝያድ ሐምስ ዕጹፍ ክምሰልቱ ልትሸረሕ ሀላ። እሊ ናይ ዐውል ጣቀት ፈርግ ስናዐት አምሪካ ምነ እት ጀርመን ለህሌት ስናዐት ወለዐል እግል ትግበእ ክምሰል ቀድር፣ እብ መጆቡ ህዬ እቅትሳድ ጀርመን እብ ክሉ መቃይሱ እደ ጋብእት ቱ ክምሰል ህሌት ለአፍህም። ሐይሳም ሙተቅብለትነ፣ ለእግል ዮም እዱልያሙ ለህሌነ አክባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ እት እጅትማዕ ምጅልስ ሜርሐት ድወል እትሓድ አፍሪቅያ ከሊመት አስመዐ። ምጅልስ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ርቱብ እጅትምዑ ዲብ መዲነት ዐሰብ ሰርገለ። እት ምዴርየት አቁርደት ገብእ ለሀለ ወራታት ዐማር ረይ እግል ልደቀብ ጀድ ሕበር ገብእ ክምሰል ሀለ ተሐበረ። ርኢስ አመሪካ ጆ ባይደን ዐዱ 500 ሚልዮን ዶላር ሰዳየት እግል ዩክሬን እግል ቲደ ክምሰልቱ አትአመረ። ሕኩመት ቡርኪና ፋሶ ፊራሮ ዐስከርየት ፈረንሳ እግል ተአክትም ዲብ አፍገረቱ ሸርሕ እትእምርት ህሌት። እብ ሰበብ ሐርብ ዩክሬን እቅትሳድ ጀርመን ከሳር እግል ትሳድፍ ክምሰል ቀድርመ ተሀደገ። ከገድም ሐይሳም ሙተቅብለትነ ለእግል ዮም እዱልያም ለዐልነ አክባር ዲብ ልታም ሀላ።